ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཉམ་པོ་ཇུ་ཞུན། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཡང་ང་ཏང་མདང་ནེ་ཏེ་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་དབུ་མའི་ལྡེ་མིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁག་བརྒྱད་པ་བོ་ཞུན་ཇུ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་བ་ནེ་ཏེ་ནེ་མཚམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀ་ཚག་པ་ལེབས་སེ་ཡོད་ཞུ་ན། ཏེ་ནེ་མདང་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ནོག་གི་ང་ཏང་ཆགས་སྡང་སྐྱེ་ཡོང་བས་ཏེ་གནས་སྐབས་སུ་ཡུལ་ཏེ་བདེན་བདེན་དུ་བློ་ཕུག་ནས་དམ་པོ་ཞེན་པ་ཞིག་ཡོད་ཞུ་ཟེར་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདང་ཏེ་བོ་ཡང་བསྐྱར་ཆ་ཅོས་སེ་གོ་ནེ་ཏེ་ཡང་མང་པོ་མི་ཞུ་བ་ལ། ད་ཅི་ཨ་ཟུག་ད་ཅི་ལོ་ན་མདང་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཐོག་ཁ་བགྲོ་གླེང་ཙོགས་ཙ་བིག་སེ་སྐྱོད་ད་ལ་ཙམ་ཐུབ། ཏེ་བོའི་ཐོག་ད་རུང་ཏེ་ནེ་དྲི་བ་ཡང་ཏེ་ཟུག་སལ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སལ་པོ་མ་མ་སལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་ནོག་ག་ལ། འདི་ཡང་ནེ་ངས་ཞུ་ག་ཙོགས་ས་སྐྱོད་པ་ད་དེ་རིང་ཁ་སྤོ་ཏེ་ནེ་ཞུ་ཅེས་སེ་ཏེ་ཀ་ནེ་ངས་ཞུན་ཇུ། ཏེ་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ནོག་གི་ཏེ་ན་བློ་ངན་ཅི་འདྲ་ཞིག་ཡིན་ཡང་ཏེ་ཡིས་སྔོན་འགྲོ་སྣ་འདྲེན་དང་ཏེ་སྔོན་འགྲོ་སྣ་འདྲེན་དང་ཞུ་ཟེར་ན། བློ་ངན་མང་པོ་ཞིག་དང་མཚུངས་ལྡན་རྣམས་རོགས་སུ་བདེན་འཛིན་ཏེ་ཡོང་བ་ཡིན་པས་བདེན་འཛིན་གྱི་མ་རིག་པ་ཏེ་མེད་ན་ཆགས་སྡང་སོགས་སྐྱེ་ས་མེད་པ་དེ་ལྟར་ཡིན་པས་ཞུ་ཟེར། ད་ཅི་ནོ་ཞུ་ཅིག་ད་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་སེམས་པོ་བསྒྱུར་བཅོས་བཏང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟོན་པ་ཏེ་ནེ་ཐབས་མཁས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོས་ཏེ་ནེ་ཐབས་ལམ་མང་པོ་གསུངས་པའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་རྙེད་པའི་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་ལ་ཉམས་ལེན་བཅོས་པའི་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་བཅོས་སེ་སེམས་བསྒྱུར་བཅོས་བཏང་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་མོལ་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག་པ་ལ། སྐྱོད་པ་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོས་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དགག་བྱ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧ་གོ་གོས་ས་ནོག་དགག་བྱ་ཧ་གོ་གོས་ས་ནོག་ཏེ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་ན་ཀ་ཟུག་གི་གྲུབ་པ། རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ལ་མ་ལྟོས་པ་ཏེ་ནེ་གྲུབ་སྟངས་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཏེ་ཐོག་ནེ་ཞུས། ཏེ་ལ་བརྟེན་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟོང་ཉིད་ཞུ་ཁན་ནི་ཆོས་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་གོས་ཤེས་ཡོད་ཏེ་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ཙི་པིག་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལ། སྐྱོད་པ་མདོར་ན་མཐར་ཐུག་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་བཟང་ངན་ཀ་ཟུག་ཞིག་བཅོ་ཡོད་ན་རྣམ་རྟོག་གི་སྒྲོ་བཏགས་པའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡོང་ནོག་མདོར་ན་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཏེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྩ་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྣམ་རྟོག་གི་སྒྲོ་བཏགས་པའི་མདོར་ན་སྟོང་པ་ཉིད་མངོན་སུམ་སྟོང་པ་ཉིད་མ་རྟོགས་པ་ཡིན་ཙང་ཏེའི་དབང་གིས་བདེན་གྲུབ་ཏེ་ནེ་ང་ཟེར་ཁན་མདོར་ན་ང་དང་ང་ཡི་བ་ཞུ་ཁན་ནི་བདེན་འཛིན་གྱི་ཏེའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཀ་ཟུག་ཡོད་ན་ཆགས་པ་དང་སྡང་བ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་དག་ཐམས་ཅད་ཏེ་སེ་ཡོང་ང་ནོག་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ན་བློ་ངན་ཅི་འདྲ་ཞིག་ཡིན་ཡང་ཏེའི་སྔོན་འགྲོ་སྣ་འདྲེན་དང་ཞུ་ཟེར། ཏེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བསམ་པ་ངན་པ་ཅིག་ད་བཟང་པོ་ཡིན་ན་འདྲ་ངན་པ་ཡིན་ན་འདྲ་དག་ས་ང་ཏང་བསམ་པ་ངན་པ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནའང་ཏེ་སྔོན་ལ་ཏེ་འགོ་ཁྲིད་ཁན་ཙོགས་པོ་ཡ་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་དག་ས་གནས་སྐབས་པ་ང་ཏང་ཙོགས་གནས་སྐབས་པ་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་ངན་པ་ཡིན་ན་བསམ་པ་ངན་པ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཏེ་སེ་འགོ་ཁྲིད་ཁན་ཙོགས་པོ་སྔོན་འགྲོ་སྣ་འདྲེན་པ་ཞུ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ང་ཏང་འགོ་ཁྲིད་ཁན་ཙོགས་པོ་དང་ཡང་སེམས་པ་ངན་པ་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསམ་མོ་ན་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་རོགས་རམ་ཅོས་སེ་པད་སེམས་པ་ངན་པ་འོ་འགྱ་ཤུགས་ཅེ་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ང་ཏང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཐ་མ་པའི་ཏེ་ནེ་རྣམ་རྟོག་གི་སྒྲོ་བཏགས་པའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆགས་སྡང་རྨོངས་གསུམ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ལས་ཀ་ཟུག་ཞིག་སེམས་པ་ངན་པ་ལ་སོགས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསམ་ཡོད་ན་ཏེ་ཚང་མའི་འགོ་ཁྲིད་ཁན་ཙོགས་པོ་དང་ཏེ་འོ་ན་རོགས་ཅོས་སེ་ཏེ་འོ་ན་པད་འཕེལ་ཅུག་ཁན་པོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ཚང་མའི་རྩ་བའང་ཏེ་ནེ་ང་ཟེར་ཁན་བདེན་པར་གྲུབ་པ་འཛིན་པའི་བདེན་འཛིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཐུག་ག་ནོག་མདོར་ན་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་འཛིན་པའི་འཛིན་པ་མདོར་ན་རྣམ་རྟོག་གི་སྒྲོ་བཏགས་པ་མ་ཐུག་པ་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་མདོར་ན་འོ་ད་བདེན་པར་གྲུབ་པ་འཛིན་པའི་བདེན་འཛིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཐུག་ག་ནོག་འོ་མོ་ཏེ་ནེ་ཡོང་གི་ཡོད་པའི་བདེན་འཛིན་གྱི་མ་རིག་པ་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་གལ་ཏེ་ཏེ་བདེན་འཛིན་གྱི་མ་རིག་པ་ཞུ་ཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མེད་ན་ཆགས་སྡང་སོགས་སྐྱེ་ས་མེད་པ་ལྟར་ཡིན་པས་ཞུ་སེ་འདུག་གལ་ཏེ་ང་ཏང་བདེན་འཛིན་བློ་ངན་མང་པོ་ཞིག་དང་མཚུངས་ལྡན་རྣམས་རོགས་སུ་བདེན་འཛིན་ཏེ་ཡོང་བ་ཡིན་པས་ཡོང་ང་ནོག་གལ་ཏེ་བདེན་འཛིན་གྱི་མ་རིག་པ་ཏེ་ཞུ་སེ་ན་མ་རིག་པ་ཏེ་མེད་ན་ཆགས་སྡང་སོགས་སྐྱེ་ས་མེད་པ་ཏེ་ལྟར་ཡིན། གལ་ཏེ་ང་ཏང་འོ་ཏེ་སྟོང་པ་ཉིད་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་ན་བདེན་འཛིན་ཏེའི་དབང་གིས་བདེན་འཛིན་ལ་སོགས་པ་ཏེ་དག་སྤངས་སེ་ང་ཟེར་ཁན་མདོར་ན་ང་དང་ང་ཡི་བ་འཛིན་པའི་རྣམ་རྟོག་ཏེའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ཆགས་སྡང་རྨོངས་གསུམ་ལ་སོགས་པ་ང་ཏང་ཡོང་ང་ནོག་སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་ཏེ་ང་དང་ང་ཡི་བ་ཟེར་ཁན་ནི་བསམ་པ་ང་ལ་སོགས་པ་ང་དང་ང་ཡི་བ་ཟེར་ཁན་ཏེ་ནེ་ང་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་འཛིན་པ། མདོར་ན་བདག་འཛིན་མ་རིག་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ང་ཏང་སྤངས་སེ་མེད་ཁན་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ཆགས་སྡང་རྨོངས་གསུམ་ལ་སོགས་པ་སྐྱེ་ས་ཁོ་རང་མེད་ཁན་ཆ་ནོག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱེ་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྩ་ར་ཡུ་ར་བཅད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཟེར་ཁན་བདག་འཛིན་མ་རིག་པ་ཟེར་ཁན་བོ་ང་ཏང་ནམ་ཡིན་ན་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ཞུ་ཁན་བོ་ང་ཏང་སྤང་དགོས་ཤེས་ཏེ་བོ་མེད་ཁན་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ནོག་ཏེ་བོ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་བསམ་པ་ངན་པ་ཞིག་གི་འགྲོ་བློ་ངན་པ་ཀ་ཟུག་ཞིག་སྐྱེ་ན་ཏེ་སེ་སྣ་འདྲེན་པ་དང་ཏེ་མགོ་ཅོ་ཁན་དང་ཏེ་བོ་རོགས་རམ་ཅོས་སེ་པད་ཁོ་རང་ཏེ་ཙོགས་མ་རྒྱ་ཞུ་ཁན་བོ་ཚང་མེད་ན་འོ་ཏེ་བདེན་འཛིན་བོ་ཏེ་ནེ་བདག་ཏུ་གྲུབ་པ་འཛིན་པ་སྟོང་པ་ཉིད་མ་རྟོགས་པའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་མ་རིག་པ་བདག་འཛིན་མ་རིག་པའོ། ཏེ་བོའི་རོགས་ཞུས་སེ་ཏེ་བོ་ཡོང་ང་ནོག་འོང་མོ་ཏེ་ནེ་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་དགག་བྱའི་ཐོག་མ་མེད་པ་ལ་དགག་བྱའི་ཞུས་སེ་ན་དགག་བྱའི་ཐོག་མ་མེད་པ་ལ་མེད་པར་ངོ་འཕྲོད་དེ་ངེས་ཤེས་སྐྱེ་དགོས་པ་ནི་མེད་བཞིན་དུ་ཡོད་པ་ལྟར་མངོན་ཞིང་ཞེན་པས་དེའི་དབང་གིས་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་རྒྱ་མཚོ་གཉེར་མ་ལྟར་ཟད་པ་མེད་པར་འབྱུང་བ་དེ་འགོག་པའི་ཆེད་དུ་ཡིན་གསུངས་ཏེ། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དགག་བྱའི་ཐོག་མ་མེད་པ་ལ་མེད་པ་ངོ་འཕྲོད་དེ་ཞུས་སེ། དགག་བྱའོ་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དགག་བྱའོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དགག་བྱའོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པའོ་ནོག། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཟེར་ཁན་བོ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ། སུ་གང་ལའང་མ་བརྟེན་པར་གྲུབ་པ། མདོར་ན་ང་ཏང་བསམ་བློའི་ནང་ང་ཟེར་ཁན་ཡོད་གྲངས་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ག་ན་ཅིག་ཡོང་བ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཅི་གཏོང་ཞིག་ཅེ་ན་ང་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་ང་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ད་བསམ་བློ་མ་བཏང་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་མ་རུང་། ཨི་ཟུག་ད་ཏེ་བིག་ཞིབ་ས་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ང་ཟེར་ཁན་ཅིག་པ་སུ་ལ་མ་བརྟེན་པ་པ་སུ་གང་ལ་མ་ལྟོས་པ་ང་ཟེར་ཁན་ཧྲང་ཧྲང་ཅིག་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་བསམ་མ་ར་འོ་ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དགག་བྱ་ནོག། ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མེད་ཀ་རག་དོན་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་ལ་མེད་ཀ་པ་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ཏེ་ཏེ་བོ་གཅེས་པ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ང་བོ་ང་ཡིན་བསམ་སྟེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་གཅེས་པ་ཅོ་ཅེས་ཏེ་བོ་རྒྱལ་ལ་ཅོ་ཅེས་སེ་ཏེ་བོ་ང་ཏང་མགོ་འཁོར་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་བོ་སེ་སྐྱོན་དང་སེ་ང་ཏང་མགོ་འཁོར་ཏེ་འཁྲུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེའི་དབང་གིས་ང་ཏང་ཆགས་སྡང་རྨོངས་གསུམ་ལ་སོགས་པའི་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ནོག་གསུངས་ཏེ་མདང་གསུངས་ཏེ་དུག་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་གུ་ཡི་མི་འདི་མིན་ན། ཏེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་ཏེ་བོ་ཡིན་ནོག། འོ་ཏེ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནི་ང་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དགག་བྱའོ་ནོག། དགག་བྱེད་པོ་ཏེ་བོ་ནོག། ང་ཏང་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ལ་སོགས་པ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་དང་དཔེ་ཧྲང་ཧྲང་ང་ཏང་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ནི་ཏེ་ཟུག་མ་ནི་མེད་ཀྱག། ཏེ་བོ་དགག་བྱའོ་ནོག། ཏེ་དགག་བྱའོ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནི་མེད་པ་ངོ་རེ་ཏེ་ཁོ་རང་ང་ཟེར་ཁན་པོ་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ཆ་དང་ཆ་ཤས་གང་ལ་མ་གཏོགས་པ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཏེ་སྔན་མ་ནས་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ཏེ་ཟུག་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཅ་ལག་ཞིག་མ་ནས་ཡོད་མ་མྱོང་ཀ་རག། ཏེ་ཡོད་མ་མྱོང་ཁན་པོ་ཏེ་ནི་ང་ཏང་ངོ་འཕྲོད་དགོས་ས་ནོག། ཧ་ལེ། དགག་བྱའི་ཐོག་མ་མེད་པ་ལ་མེད་པ་ངོ་འཕྲོད་དེ་ཏེ་བོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། ངོ་འཕྲོད་དགོས་ས་ནོག། ངོ་འཕྲོད་དེ་ངེས་ཤེས་སྐྱེ་དགོས་པ་ནི་མེད། ངེས་ཤེས་སྐྱེ་དགོས་པ་བཞིན་དུ་ཞུས་སེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་མེད་པའོ་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ན་སང་ཞིག་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཅ་ལག་མེད་པ་པོ་ངོ་འཕྲོད་དེ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། ཧ་གོ། ངེས་ཤེས་སྐྱེ་དགོས་པ་མདོར་ན་ང་ཏང་ཏེ་བོ་རྟོགས་དགོས་ས་ནོག། ཏེ་ན་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། ཞུ་ན་འགྲིག་དང་ད་ང་ཏང་དག་ས་ཧ་གོ་དགོས་པ་ནི་མེད་བཞིན་དུ་ཡོད་པ་ལྟར་མངོན་ཞིང་ཞེན་པས་དེའི་དབང་གིས་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད། འོ་ཏེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ང་ཏང་ང་ཟེར་ཁན་ཧྲང་ཧྲང་ཞིག་འཛིན་ཁན་པོ་བདག་ཏུ་གྲུབ་པ་འཛིན་ཁན་པོ་མེད་ཀྱག་པ་ཏེ་མེད་བཞིན་དུ་ཞེན་པས། ཏེ་བོ་ཡོད་པ་པ་ཞེན་ཏེ་ཏེ་བོ་ཁོ་རང་ཞེན་ཏེ་དུག་སེ་ང་ཏང་པ་ཁོ་ན་ཏེ་ཡོད་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་བོ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཅེས་པས་ཏེའི་དབང་གིས་ཏེ་ནི་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག། ཏེ་ནི་ང་ཏང་ཏེའི་དབང་གིས་རྣམ་རྟོག་མང་པོ་ཞིག་ཚུལ་དང་མི་མཐུན་པའི་རྣམ་རྟོག་མང་པོ་ཞིག་སྐྱེ་ནོག། ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་ལྟར་ཞུས་ཡ་ལ་ཟད་པ་མེད་པ་འབྱུང་སྟེ་ཏེ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་ནང་བཞིན་ཟད་པ་མེད་ཀྱག། ད་ཅི་ཞུས་ཟེར་ན་ཟུག་ན་རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་བཞིན་ཡོད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་བོ་དཔེ་ཞིག་ནང་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མཐའ་ཡི་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོ་བ་ཏེ་ནི་ང་ཏང་ཆུ་ཡི་ཟུག་ཆུ་ལྦག་ཅིག་བརྒྱབ་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ཅིག་ཅིག་ཡི་ཟུག་བསགས་ཏེ་ཏེ་ནི་གཉེར་མ་ཡོད་ཅིག་དང་ང་ཏང་སུལ་ཆགས་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ཅེས་མ་ནི་ཅིག་ཅིག་ཅིག་བསགས་ཏེ་ཡི་ཟུག་ གཉེར་མ་ཡོང་རོགས་པ། སུལ་ཆགས་ཁན་ཙོགས་པོ། འོ་ཏེ་བོ་དུས་ནམ་ཡང་ཟད་ཅེས་མེད་ཀྱག། རྒྱ་མཚོ་མཐའ་ཡི་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོ་ཆུ་མ་ཚར་ཤེས་ཤིག་མེད་ཀྱག་པ་ལ། ཆུ་ཚར་ཤེས་མེད་པ་ཙང་ན་མཐའ་ཡི་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོ་ཨི་ཟུག་ད་ཆུ་ལྦག་རེ་རེ་བརྒྱབ་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ས་ཀ་ཨི་ཟུག་གཉེར་མ་ཙོགས་ཨི་ཟུག་རིང་མོ་རིང་མོ་རིང་མོ་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ང་ཏང་སུལ་ཆགས་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཨི་ཟུག་ཡོང་རོགས་པ། འོ་ཏེ་གདོང་གཉེར་མ་ཟེར་ན་གདོང་ཨ་ཨི་ཟུག་སུལ་ཆགས་ཅེས་པོ་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཙོགས་རྒྱ་མཚོ་ཨི་ཟུག་པད་ཁོ་ན་ཆུ་རླབས་ཅིག་བརྒྱབ་པ་ཅིག་དང་ཆུ་ལྦག་ཅིག་བརྒྱབ་པ་ཅིག་དང་ཏེ་ཙོགས་པད་གཉེར་མ་ཙོགས་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ད་སང་ད་སུལ་ཆགས་ཁན་ཙོགས་མང་པོ་ཡོང་དུག། ཏེ་བོ་མ་ནི་ཟད་ཅེས་མེད་ཀྱག། འོ་ཏེ་སོང་པ་ཙ་ན་དེ་རྣམ་རྟོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ཞེན་པའོ་ང་ཟེར་ཁན་བདག་འཛིན་མ་རིག་པ་ཡོད། མ་རིག་པ་དེའི་དབང་གིས་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་ཏང་པ་ཟད་པ་མེད་པ་ཞིག་འབྱུང་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ན་ཧ་ལ། རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་ལྟར་ཟད་པ་མེད་པ་འབྱུང་བ་དེ་འགོག་པའི་ཆེད་དུ་ཡིན། འོ་དེ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་པོ་བཀག་ཅེས་སི་ཕིའ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཅི་ཞུ་ན། དེ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་བཀག་ཅེས་སི་ཕིའ་དེ་ནི་དགག་བྱ་ངོས་བཟུང་ཅེས་དང་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། དེའི་ཕིའ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ན་ཧ་ལ། གལ་ཏེ་དེ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་པོ་ང་ཏང་མ་སྤངས་ན་དེའོ་མེད་ཁན་མ་ཅོས་ན་དེ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་དེའི་དབང་གིས་དེ་ནི་ཆགས་པ་དང་སྡང་བ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་བསམ་པ་དེ་ཙོགས་སི་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་མང་པོ་ཞིག་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པའི་ཐོག་ནས་ང་ཏང་ཅོས་སེ་དེ་ང་ཏང་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཡང་ནས་ ཡང་དུ་འཁོར་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་དག་ས་ཚགས་པ་མྱངས། ད་རུང་ང་ཏང་མྱོང་ཅེས་ཡིན་ཁན་འོ་ད་དེ་ཚོ་དག་ས་མྱོང་བཞིན་པ་ནོག་དེ་ཙོགས་སུ་དུས་རྒྱུན་དུ་ང་ཏང་ཡོང་ང་ནོག་དེ་འོ་མེད་ཁན་ཅོ་ཅེས་སི་ཕིའ་འོ་དེ་ང་ཏང་བསམ་ཁན་ནི་ང་ཟེར་ཁན་དེ་ཚང་མ་མཐར་ཐུག་ཏུ་ཅོ་ན་ང་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ལ་ཐུག་སེ་རྒྱ་ལ་ང་ཟེར་ཁན་པོ་དྲག་པོ་ཡང་ན་ང་ ཡང་ན་ང་ཡི་བ་ཟེར་ཏེ་ང་ཡི་བ་ཞུ་ན་ངའི་ལག་པ་ངའི་རྐང་པ་ད་གོ་མ་སྔོན་ལ་ད་ང་ཟེར་ཁན་པོ་ཡོ་གྲངས་ཞིག་ག་པ་ཧྲང་ཧྲང་ཅིག་ང་ཏང་འཛིན་ན་ནོག་ག་ལ་པ་ང་དྲག་པོ་ཅུང་ཚང་མ་དེ་གཉིས་པའི་ཀ་ང་ཡི་བ་ང་ཡི་བ་ཞུ་ན་ངའི་ལག་པ་ཞུ་ཁན་ཙོགས་སོ་ནོག་ངའི་ལག་པ་ངའི་མགོ་ངའི་རྐང་པ་ངའི་སོར་མོ་ད་ངའི་དེ་དུས་དེ་སང་དེ་རིགས་ཅིག་ཚག་རེ་ཡིན་ཚུལ་ནས་ ངའི་གོས་དག་ངའི་ཅིག་ཅིག་ངའི་མོ་བེལ་ངའི་ཡི་ཟུག་ཞིག་ངའི་དེ་ནས་པ་པུ་ཡ་དེ་ནས་ང་ཏང་ངའི་ག་རི་དེ་ཟུག་དེ་ནས་ངའི་ཁང་པ་དེ་ནས་རྩ་བའི་ཁྱེད་ནས་ཅིག་དང་ངའི་ཁྲ་ཕྲུ་གུ་ངའི་གྲོགས་ཞིག་མ་ཧ། དེ་ནས་དེ་སང་ཁྱེད་ལ་ཁྱེད་ལ་ངའི་སྲང་ཨ་ཟུག་གཉེན་དྲུང་པོ་ངའི་སྲང་ཁྱིམ་མཚེས་ད་ཡང་འཛིང་མོ་བཏང་མཁན་དེ་ཟུག་སྲང་ཁྱིམ་མཚེས་དང་དེ་ཟུག་གུན་ན་འཛིང་མོ་བཏང་མཁན་ནི་ཡང་དེ་སྲང་ཁྱིམ་མཚེས་འོན་ཏིང་ན་མ་ལ་ས་མ་མི་མང་པོ་ང་ད་ལགས་སོ་ནི་སྲང་ཁྱིམ་མཚེས་མ་འགྲིག་མཁན་མང་པོ་ཡོང་འདུག་མ་ནི། ལོ་ནི་ལོ་མཉམ་པོ་འདུག་པ་དང་དེ་འཛིང་མོ་ད་དེ་མ་འཆམ་མཁན་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཡོང་འདུག་དེ་ཟུག་གུན་ན་ཙ་པིག་ས་མ་མི་འགྲོ་མ་ནི་གཞན་ད་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་ག་ལ། ད་དེ་བོ་ཡིན་ན་ཞུ་ཙང་དེ་ངའི་སྲང་ཁྱིམ་མཚེས་ངའི་ཡུལ་པ་དེ་ནི་ངའི་ངའི་ཟེར་མཁན་མང་པོ་ཞུ་འདུག་དེ་བོ་ཚང་མ་ལ་ང་ཡི་བ་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ང་དང་ང་ཡི་བ་ཞུ་ཟེར། འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་འོ་དེ་ང་དང་ང་ཡི་བའི་བཞག་སྟེ། ངའི་ལག་པ་ངའི་རྐང་པ་ངའི་མོ་བེལ་ངའི་ག་རི་ངའི་ཁང་པ་ངའི་གཉེན་དྲུང་པོ་ངའི་ཡུལ་པ་ངའི་རྒྱལ་ཁབ་ངའི་ཅིག་ཟེར་མཁན་འོ་དེ་ཚང་མའི་བཞག་སྟེ་ང་དང་ང་ཡི་བ་དེའི་དབང་གིས་དེ་ནི་རྣམ་རྟོག་མང་པོ་རྒྱ་མཚོའི་གཉེར་མ་ནང་ཅིག་ང་དང་དུས་རྒྱུན་དུ་འབྱུང་སྟེ་དེ་ནི་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ང་དང་ལྷུང་བཅུག་ག་ནོག་དེ་ཚང་མ་བཀག་ཅེས་སི་ཕིའ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ཆོས་པོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་དེ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕིའ་དགག་བྱ་བོ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཟེར་ཏེ་ན་སྒྲོག་སྒྲོག་པོ་ང་དང་དེ་བོ་ནོག་ཤོད་པ་དེ་ཆེད་དུ་འགོག་པའི་ཆེད་དུ་ཡིན། དེ་ལྟར་ཡང་དེ་ནི་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་རྩ་ཤེས་རབ་བྱེད་18་པ་ལས། དེ་ཡིན་མཁན་པོ་དེ་ནི་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པས་དེ་ནི་ང་དང་ན་ག་རི་རྒྱུད་ནས་དེ་ནི་རྩ་བ་ཤེས་རབ་དེ་ནི་རབ་བྱེད་18་པའི་ནང་ཅི་གསུངས་འདུག་ཀྱག་ཞུ་ན། ནང་དང་ཕྱི་རོལ་གཉིས་དག་ལས། བདག་དང་བདག་གི་མཉམ་ཟད་ན། ཉེ་བར་ལེན་པ་འགག་འགྱུར་ཞིང་། དེ་ཟད་པས་ནི་སྐྱེ་བ་ཟད་ཞུས་ཏེ་དང་པོ་སྔོན་ལ་དེ་བོ་ནོག་དེ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་དེ་ན་ང་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་སྟངས་པོ་ཡང་ན་ང་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཉོན་མོངས་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་སྤང་སྟངས་པོ་གསུངས་ཟེར་ཏེ་ན་སྤང་སྟངས་ཡང་ན་ཟད་བཅུག་ཅེས་པོ། ནང་དང་ཕྱི་རོལ་གཉིས་དག་ལས་ཞུ་ན་ཅི་ཞུས་ཟེར་ན་ཞུ་ན་ནང་ཞུ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཁང་པའི་ནང་ཅིག་དང་ཕྱི་རོལ་ཞུ་ཅིག་དང་ཁང་པའི་ཕི་ལོག་ཟེར་ཙོགས་ཤིག་མ་ནོག་ག་ལ། ནང་དང་ཕྱི་ཟེར་ན་ང་དང་ནང་དང་ཕྱི་ཟེར་ན་ཨེག་དམ་ཁང་པ་རང་ས་མ་ནོག་ག་དེ་མ་ནོག་ནང་ཞུ་ཅིག་དང་ང་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག་ཕྱི་ཞུ་ཅིག་དང་ངའི་ཟེར་མཁན་ངའི་ལག་པ་ངའི་རྐང་པ་འདི་ཅི་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ས་ངའི་ ངའི་ལག་པ་ངའི་དེ་བོ་ཚང་མ་ཕྱི་ཟེར་ར་ནོག་ལ། ཕྱི་རོལ་ཞུ་ཟེར་ན་དག་ས་ཡི་ག་ནས་ནང་ཞུ་མཁན་པོ་ང་ཞུ་ཟེར་ན་ནང་ང་ཟེར་ནང་དང་ཕྱི་རོལ་གཉིས་དག་ལས་ང་དང་ང་ཡི་བ་གཉིས་པོ་དེ་གཉིས་དག་ལས་བདག་དང་བདག་གི་མཉམ་ཟད་ན། དེ་ནི་ང་དང་ང་ཡི་བ། འོ་ཁྱེད་དེ་ན་ནང་དང་ཕྱི་རོལ་གཉིས་དག་ལས་ནང་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱི་རོལ་ང་ཡི་བ། དེ་གཉིས་ཀ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན་བདག་དང་བདག་གི་བ། ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་དེ་དོན་དག་པོ་ཙོགས་ནོག་བདག་དང་བདག་གི་བ། བདག་ཞུ་ན་ང་ནོག་བདག་གི་བ་ཞུ་ན་ངའི་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་ཙོགས་ནོག་པ་ལ། བདག་ཞུ་ན་ང་ཞུ་ན་བདག་གི་བ་ཞུ་ན་ངའི་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་བདག་དང་བདག་གི་མཉམ་ཟད་ན། འོ་དེ། ང་དང་ང་ཡི་བ་ཡང་ན་བདག་དང་བདག་གི་བ་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་བོ་ང་ཟེར་མཁན་ང་ཡི་བ་ཞུ་ཟེར་མཁན་པོ་ཟད་དེ་མེད་མཁན་ཆ་ན། ཟད་ན་ཅི་ཆ་ནོག་ཞུ་ན། ཉེ་བར་ལེན་པ་འགག་འགྱུར་ཞིང་། དེ་ནི་ཏེ་བོའི་བཞག་སྟེ་ཉེ་བར་ལེན་པ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་མདོར་ན་དག་ས་ང་དང་ང་དང་ང་ཡི་བ་འཛིན་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འཇིག་ལྟ་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ཏེའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ཡང་ཉོན་མོངས་པ་བཞི། ཏེ་ནེ་འཇིག་ལྟ་ལོག་ལྟ་མཐར་ལྟ་ཚུལ་ཁྲིམས་དང་བརྟུལ་ཞུགས་མཆོག་འཛིན་རྫས་སོགས་ཏེ་ཙོགས་ཚང་མ་ཉེ་བར་ལེན་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཡང་འགག་ག་ནོག་མེད་མཁན་ཆ་ནོག་ང་དང་ང་ཡི་བ། ཏེ་ནེ་ང་དང་འགག་ན་ང་དང་ང་ཡི་བ་བསམ་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་ང་ཟེར་མཁན་དང་ངའི་ཟེར་མཁན་བསམ་པ་ཏེའི་དབང་གིས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་རྣམ་རྟོག་མང་པོ་སོང་སྟེ་ང་དང་ འཁོར་བ་སྐྱེ་བཅུག་ཟེར་ནོག་པ། འོ་ཏེ་ཕྱི་དང་ནང་ཞུ་མཁན་པོ་ང་དང་ང་ཡི་བ་ལ་སྦྱར། ཏེ་ནེ་བདག་དང་བདག་གི་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ཙོགས་ན་ང་དང་ང་ཡི་བ་ལ་སྦྱར། ཏེ་ཟད་ན་ཏེ་མེད་མཁན་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཉེ་བར་ལེན་པ་འགག་པོ་ང་དང་ཉེར་ལེན་ཉེ་བར་ལེན་པ་ཕུང་པོ་ལྔ་ལ་སོགས་པ། ཏེ་ནེ་ང་ཉེ་བར་ལེན་པའི་ཕུང་པོ་ལྔ། མདོར་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཕུང་པོ་ལྔ། འི་ཙོགས་སི་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་ན་ཨ་ཟུག་སྐྱེ་བ་ལེན་ཅེས་སོགས་འགག་པར་འགག་ག་ནོག་འགག་པར་གྱུར་ཅིང་། ཏེ་ཟད་པས་ནི་སྐྱེ་བ་ཟད་འོ་ད། ཉེ་བར་ལེན་པའི་ཕུང་པོ་ལྔ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཀུན་ཟད་ནས་ཏེ་ནེ་ཏེའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་གིས་སྐྱེ་བའང་ང་དང་ཟད་ད་ནོག་འོ་ཞུ་ཟེར་ཉེ་བར་ལེན་པ་འགག་གྱུར་ཅིང་། ཏེ་ཟད་པས་ན་ཏེ་ནེ། འོ་ཏེ་འཇིག་ལྟ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཉེ་བར་ལེན་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཟད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྐྱེ་བ་ཟད་ད་ནོག་སྐྱེ་བ་ཅི་ཟད་ད་ནོག་ཟེར་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཀྱི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བ་སྐྱེ་ཅེས་བོ་ཟད་ད་ནོག་མེད་མཁན་ཆ་ནོག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་གིས་འཁོར་བ་སྐྱེ་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ཏེ་མ་སྐྱེ་ན་ཅི་སྐྱེ་ཞུ་ན་ ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་བོ་མྱོང་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བ་མ་ནོག་གཏན་དུ་སྡུག་བསྔལ་ལས་བྲལ་བའི་ཐར་པ་དེ་ང་དང་ཐོབ་ཐུབ་བ་ནོག་འོ་ཞུ་ཟེར་ན། ནང་དང་ཕྱི་རོལ་ཉིད་དག་ལས་ཞུ་ཟེར་ཡ་ལ། ནང་དང་ཕྱི་རོལ་ཉིད་དག་ལས་ཞུ་ན་ནང་ཞུ་མཁན་པོ་ང་དང་ཕྱི་རོལ་ཞུ་མཁན་པོ་ང་ཡི་བ། གཉིས་ཏེ་གཉིས་ལ་བརྟེན་ནས་བདག་དང་བདག་གི་བ་མཉམ་པར་ཟད། ཏེ་གཉིས་བདག་པ་ལ་བརྟེན་ནས་བདག་དང་བདག་གི་བ་ང་དང་ང་ཡི་བ་ཙོགས་ནོག་ཡང་ང་དང་ང་ཡི་བ་མཉམ་པར་ཟད་ད་ནོག་ཏེ་བོ་ཟད་དེ་མེད་མཁན་ཆ་ནོག་ཧ་ལེ། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་ཟད་ན་ཟེར་ན་ཏེ་བོ་ང་ཞུ་མཁན་དང་ང་ཡི་བ་ཟེར་མཁན་ནི་ཏེ་ཙོགས་སི་བསམ་པ་བོ་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་ཏེ་ཏེ་ཙོགས་ཀུན་ང་དང་སྤངས་ཏེ་ཟད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཉེ་བར་ལེན་པའི་ཕུང་པོ་ལ་སོགས་པ་མདོར་ན་འཇིག་ལྟ་མཐར་ལྟ་ལོག་ལྟ་ལ་སོགས་པ་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ང་དང་འགག་ཐུབ་བ་ནོག། ཉེ་བར་ལེན་པ་འགག་འགྱུར་ཞིང་ཉེ་བར་ལེན་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་འགག་ག་ནོག། ཏེ་ཟད་པས་ཏེ་ཉེ་བར་ལེན་པ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཟད་ན་ཞུ་ཟེར་ན་ཏེ་ཟད་པས་ན་སྐྱེ་བ་ཟད། ཏེ་ཟད་ན་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་གིས་འཁོར་བ་སྐྱེ་ཅེས་བོ་ཟད་ད་ནོག། འཁོར་བ་སྐྱེ་ཅེས་བོ་མེད་མཁན་ཆ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བ་སྐྱེ་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ནོག། སྐྱེ་ཐུབ་བ་མ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཉོན་མོངས་སྤང་སྟངས་པོ་ནོག། ཉོན་མོངས་སྤང་བ་ལ་ ང་དང་ང་ཡི་བ་ཟེར་མཁན་པོ་སྤང་དགོས་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་དབང་གིས་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་རིམ་པ་བཅོས་སེ་སྤངས་སེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འཁོར་བ་ནེ་ཟད་ད་ནོག་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག། ད་ཏེ་ཡོག་མ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པའི་མཐར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས། དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་ཏེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཐར་པ་ཐོབ་ཚུལ་བོ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སི་ཉོན་མོངས་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཟད་དེ་མེད་མཁན་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ནོག་ག་ལ། ད་ཅི་ཞུ་ཟེར་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པའི་མཐར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཟད་པའི་མཐར། ཟད་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཟད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཆ་ནོག་ཞུ་ན་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར། དེ་ཟད་པ་ནི་སྐྱེ་བ་ཟད་ཞུ་ཟེར། དེ་ཟད་པ་ན་ཟེར་ན་ཏེ་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཟད་ན་ང་དང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་གིས་འཁོར་བ་སྐྱེ་ཅེས་བོ་ང་དང་ཟད་ད་ནོག་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་ཟད་ད་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཟད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པའི་མཐར། ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས། ཏེ་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ཡོད་ན་ཐར་པ་ཐོབ་མ་བཅུག་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་ནོག་ང་དང་། ཉོན་མོངས་པ་ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་གི་སྒྲོ་བཏགས་པའི་དབང་གིས་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སྒྲོ་བཏགས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་གི་དབང་གིས་ང་དང་འཁོར་བ་སྐྱེ་ནོག། སྐྱེ་བཅུག་པ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཐར་ན་ང་དང་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག། ཏེ་ཐར་པ་ཐོབ་མ་བཅུག་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པོ་ནོག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་གཉིས་ཀ་ནོག། ཏེ་དབང་གིས་ཐར་པ་ཐོབ་ཐུབ་བ་མ་ནོག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་སྤངས་ན་ཐར་པ་ཐོབ་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པའི་མཐར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས་ཞུ་ཟེར། ཏེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་གཉིས་ཀའང་ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་འབྱུང་ཀ་རག་ཞུ་ན་ཏེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་གཉིས་ཀའང་རྣམ་རྟོག་ལ་བརྟེན་ནེ་འབྱུང་བ་ནོག། ཚུལ་མིན་ཡིད་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་གི་དབང་གིས་མ་ཡིན་པ་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་པ་ལ་མ་ཡིན་པ་ཏེ་ཙོགས་སི་རྣམ་རྟོག་མང་པོ་ཞིག་གི་སྒྲོ་བཏགས་སེ་ཏེ་ནེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ལེབ་བ་ནོག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས། དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི་ཞུ་ཟེར་དུག། ད་ཏེ་ང་དང་ཏེ་རྣམ་རྟོག་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཀྱང་ཞུ་ཟེར་ན་དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི་དེ་དག་ཀྱང་མདོར་ན་བདེན་འཛིན་གྱི་དབང་དེ་བདེན་འཛིན་མ་རིག་པའི་དབང་གིས་བྱུང་བ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ན་དེ་དག་སྤྲོས་ལས་ཞུ་མཁན་པོ་སྤྲོས་པ་བདེན་འཛིན་གྱི་སྤྲོས་པ་ལས་སྐྱེ་ནོག། དེ་སྤྲོས་པ་ནི་ཞུ་དེ་དག་སྤྲོས་ལས་ཞུ་ནི་དེ་དག་བདེན་འཛིན་གྱི་སྤྲོས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ནོག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཀྱང་རྣམ་རྟོག་དང་རྣམ་རྟོག་དེ་དག་ཀྱང་བདེན་འཛིན་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ནོག། དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི་ད་དེ་སྐྱེ་ཡོད་ན་དེ་སྤྲོས་པ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར། དེ་ནི་བདེན་འཛིན་གྱི་སྤྲོས་པ་དེ་ལས་སྐྱེ་ཡོད་ན་བདག་འཛིན་གྱི་སྤྲོས་པ་དེ་ལས་བདག་ཏུ་གྲུབ་པ་འཛིན་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ནོག། དེ་བདག་ཏུ་གྲུབ་པ་འཛིན་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར། སྟོང་པ་ཉིད་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་བདག་ཏུ་གྲུབ་པ་འཛིན་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་འགག་ག་ནོག། མེད་མཁན་བཅོ་ཐུབ་པ་ནོག། མདོར་ན་ང་དང་འཁོར་བ་སྐྱེ་བཅུག་མཁན་པོའང་དེ་ནི་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་དེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཀྱང་རྣམ་རྟོག་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ནོག། དེ་རྣམ་རྟོག་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་བདེན་འཛིན་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཀྱང་མདོར་ན་བཀག་ཅེས་པོ་མེད་མཁན་བཅོ་ཅེས་པོ་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་དག་འགག་པར་འགྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་འདུག། ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པའི་མཐར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས། དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་ཞུ་ཟེར། ཇི་ལྟར་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་དང་སྟོང་པ་ཉིད་དུ་འགག་པར་འགྱུར་ཞུ་སའི་ཚིག་གཉིས་སུ་ཀྱང་གསུངས་མཛད་དོ། སྐུ་མདུན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུས་དེ་ནས་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་ཞུ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་བསྒོམ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཟད་ད་ནོག། སྟོང་པ་ཉིད་དུ་འགག་པར་འགྱུར་ཞུ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་འོ་དེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་སྤང་བ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་ཐར་པ་ཐོབ་པ་ནོག། དེ་ཐར་པ་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ངོར་འགྲུབ་པ་ཞུ་སའི་དེ་ནས་འགོག་བདེན་དོན་དམ་བདེན་པ་འདོད་པའི་ལུགས་ཞུ་སའི་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ད་དེ་ཚང་མ་ཞུ་ན་ཧང་གོ་ཆེ་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཆ་ནོག། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་འགྲིག་སོང་དེ་གཏིང་ཟབ་པོ་ཆེན་བསམ་རོགས། དེ་ནས་མདོར་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་ཏེ་ན་འོ་འགྲིག་ཟེར་ནོག། ད་ཅི་དང་དེ་བ་འོ་ད་ཚིག་དེ་བྱ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་དུ་འགག་པར་འགྱུར་ཞུ། ད་སྟོང་པ་ཉིད་དུ་འགག་པར་འགྱུར་ཟེར་ན་ཐར་པ་དོན་དམ་འདོད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་སྟོང་ཉིད་ཡིན་མིན་དང་དེའི་ཐོག་ནས་ང་དང་རྩོད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་བགྲོ་གླེང་མ་མང་པོ་ཆ་ནོག་ག་ལ། ཡོ་ཨ་ཟུག་གོ་ང་དང་བགྲོ་གླེང་ཆ་ཅེས་སི་ད་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་མེད་ན་ཅིག་ཡོད་ནོག། སྐུ་མདུན་ནས་དེ་འོ་ཀ་དེ་ནས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་དང་གཉིས་སོགས་ཤིག་ཡང་གསུངས་མཛད་ད་ནོག། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར་རོ་ཞུ་ཟེར། འོ་ད་དེ་འོ་ན་ད་ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་གྲུབ་པ་ཐོག་མ་ནས་ཡོད་མ་མྱོང་བས་རང་དབང་བ་གཏན་ནས་མེད་པ་དང་། མདོར་ན་ད་དོན་དག་པོ་ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་གྲུབ་པ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་གང་ལའང་མ་ཐོགས་པ་རང་བཞིན་གྱིས་གྲུབ་པ་དེ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་དག་ས་བར་དུ་ཡོད་མ་མྱོང་བ་ནོག། རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་དེ་རྩ་བ་ནས་པ་ཚིག་ཁོ་རང་སྔན་མ་ནས་ཡང་ཡོད་མ་མྱོང་ཀ་ར་དག་སའང་མེད་ཀྱག། སྟིང་མ་ནའང་ཡོད་ཡོང་བ་མ་ནོག། ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་གྲུབ་པ་བོ་ཀ་བོ་རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་བོ་དུས་ནམ་ཡང་ང་དང་མེད་ཀྱག། ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ང་དང་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཀ་ན་ཀ་ཞུས་ཟེར་ནོག་ལོ། ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་གྲུབ་པ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ཡོད་མ་མྱོང་བས་རང་དབང་བ་གཏན་ནས་མེད་པ་དང་། རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ལ་བརྟེན་ནས་མ་གྲུབ་པ་ཞིག་མ་ནས་མེད་ཀྱག། རྩ་བ་ནས་མེད་ཀྱག་གསུངས་ནས་དེ་སྟོང་པའི་རྟེན་འབྲེལ་ཙམ་དེ་ཕན་གནོད་ཐམས་ཅད་བྱེད་པ་མྱོང་བས། དེ་སྟོང་པའི་ཟེར་བ་རྟེན་འབྲེལ་ཙམ་དེ་ཡིས་ཕན་གནོད་ཐམས་ཅད་བྱེད་པ་མྱོང་བས་གྲུབ་པས། མྱོང་བས་གྲུབ་པས་ཞུ་ཟེར་ན་ཕན་གནོད་ཐམས་ཅད་བྱེད་པ་དེ་མྱོང་བས་གྲུབ་པས། རྟེན་འབྲེལ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་པ་ཡིན་པས། ད་དེ་རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་དགག་བྱ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་དེ་དག་ས་ཚུགས་པ་ཡོད་མ་མྱོང་ཀ་ར་ད་རུང་མེད་ཀྱག་ཟེར་དེ་རྩ་བ་ནས་མེད་ཀྱག་པ་ མེད་ན་ཡང་དེ་ནི་དེ་སྟོང་པ་དང་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། རྟེན་ནས་བྱུང་བ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། རྟེན་ནས་བྱུང་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དེ་ལ་དེ་ནི་ཕན་པ་དང་གནོད་པ་འཁོར་བ་དང་ཞི་བ་མྱང་འདས་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཡོད་ཀྱག་རག། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡོད་པ་ལ་དེ་ནི་ཕན་པ་དང་གནོད་པ་ལ་སོགས་པ་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་མྱོང་བའི་ཐོག་ནས་འགྲུབ་ཐུབ་བ་ནོག། དེ་སྐྱོད་པ་ཙ་ན་རྟེན་འབྲེལ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་མེད་ཀྱག་པ་ཡིན་ན་ཡང་དགག་བྱའི་མིང་དུ་བཏགས་པ་ཙམ་ཞིག་རྣམ་རྟོག་གིས་སྒྲོ་བཏགས་པ་ཙམ་ཞིག་ཐ་སྙད་ཙམ་དུ་ཅིག་ ཡོད་ཀ་རག། དེ་ཡོད་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ཐ་སྙད་ཙམ་དུ་མེད་ན་ཕན་གནོད་ཐམས་ཅད་འདྲེན་པ་མེད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་ཡང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཡོད་པ་དེ་ང་དང་མྱོང་བའི་ཐོག་ནས་འགྲུབ་ཐུབ་པ་ནོག་ཞུ་ཟེར་ན་ག་ལ། སྣང་ཞིང་སྲིད་པའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ངོ་བོས་གྲུབ་པ་གཏན་ནས་མེད་པའི་རང་བཞིན་དེ་ཀའི་དབྱིངས་ལས་སམ་ཞུ་ཟེར་དང་དེ་ནི་ང་དང་སྣང་ཞིང་སྲིད་པའི་ཆོས་དེ་ནི་ང་དང་མཐོང་ངེས་ནས་ཡོད་ཀ་སྣང་ སྣང་ཞིང་དག་ས་ང་དང་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་བོ་ཐམས་ཅད་མཐོང་ཅེས་པོ་སྣང་སྟངས་པོ་དང་མཐོང་སྟངས་པོ་ཞུ་ཟེར་ན་ག་ལ་ག་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་ཡོད་ན་དེ་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་འཁོར་བའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ག་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་གཏན་ནས་མེད་ཀྱག། ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་རྩ་ནས་མེད་ཀྱག། དེ་ནི་དེ་དག་ཐམས་ཅད་རང་དབང་གིས་མེད་པ་རང་ངོས་ནས་མ་གྲུབ་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོའི་རང་བཞིན་དབྱིངས་ཟེར་མཁན་པོ་ཁོའི་རང་བཞིན་གྱི་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་མཐར་ཐུག་པ་ཞིག་ནེ་ཅུ་རལ་ཁོ་རང་དེ་བོ་དེ་ན་བོ་ཡིན་ནོག། ཁོ་རང་ནེ་ཅུ་རལ་པོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་ཁོ་རང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ངོ་བོ་ཉིད་ཀྱིས་གྲུབ་པ་མེད་པ། རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་མེད་པ། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡིན་མཁན་པོ་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ཚང་མའི་ནེ་ཅུ་རལ་པོ་རང་བཞིན་དབྱིངས་མཐར་ཐུག་པ་དེ་མདོར་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་དང་རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་དང་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཅིག་རྩ་བ་ནས་མེད་ཀྱག། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ན། རང་བཞིན་དེ་ཀ་ལས་མ་འདས་པའི་ངང་ནས་སྣང་བ་རྟེན་འབྱུང་སྣ་ཚོགས་སུ་འཆར་བའི་ངང་ཚུལ་ཡོད་པས་ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ངོ་བོ་གཉིས་རེ་ཡོད་ཅིང་། ད་ཤོད་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ཅུ་རལ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་རང་བཞིན་གྱིས་མ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོག། རང་བཞིན་དེ་ཤོད་པ་སང་ན་དེ་རང་བཞིན་པོ་ཁྱེད་རང་ཁོ་རང་ངོས་ནས་མ་གྲུབ་པ། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་མཁན་པོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་དེ་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་རང་དབང་གིས་མ་གྲུབ་པ་ན་མ་གྲུབ་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཁོ་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡིན་མཁན་ཡིན་ནོག། དེ་ན་བོ་ཡིན་ནོག། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བ་ཡང་ན་རང་དབང་གིས་མ་གྲུབ་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། མ་འདས་པའི་ངང་ནས་སྣང་བ་རྟེན་འབྱུང་སྣ་ཚོགས་སུ། ད་ང་དང་མཐོང་སྟངས་པོ་རྟེན་འབྱུང་སྣ་ཚོགས་ཤིག་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་བའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་མཐོང་ང་ནོག། ཅ་ལག་ག་ཟུག་དེ་མཐོང་སྟངས་པོ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ཡོད་དེ་ནོག། སྣ་ཚོགས་སུ་འཆར་བའི་ངང་ཚུལ་ཡོད་པས་ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ལ། ད་སྣ་ཚོགས་མང་པོ་ཞིག་ང་དང་མཐོང་ནོག། དེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཤེས་བྱ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ཚང་མ་ཁོ་རང་གི་གནས་སྟངས་ཙོགས་ཤིག་གཉིས་སུ་ཀ་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག་ཞུས་ཟེར་ན། ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ངོ་བོ་གཉིས་རེ་ཡོད་ཅིང་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་གཉིས་ཐོག་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག། དེ་ཡང་འཕྲལ་གྱི་སྣང་ཚུལ་ངོ་བོ་གཅིག་དང་ཕུགས་ཀྱི་སྡོད་ལུགས་ཀྱི་ངོ་བོ་གཅིག། དེ་ཡང་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་རང་གནས་སྐབས་ང་དང་སྣང་ཚུལ་གཅིག་དང་ཁོ་རང་གི་མཐར་ཐུག་གི་ཁོ་རང་ནེ་ཅུ་རལ་པོ་རང་བཞིན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་དེ་ངོ་བོ་ཁོ་རང་གི་རང་བཞིན་ཙོགས་པོ་གཉིས་སུ་ཀ་རང་བཞིན་གཉིས་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་ཀ་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག་ཞུས་ཟེར་ན་ཧ་ལ། ག་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་བོ་ཞུ་ན་འགྲིག་ཙོ། ཕུགས་ཀྱི་སྡོད་ལུགས་ཀྱི་ངོ་བོ་གཅིག་སྟེ་གཉིས་ཡོད་པ་དེ་ལ་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པ། འོ་ད་དེ་གཉིས་ཀའི་ཐོག་ནས་དེ་ནི་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པའི་རྣམ་གཞག་པོ་ང་དང་གཏན་ལ་ཕབ་པ་ནོག་ཞུས་ཟེར་ན། ད་དེ་ཅི་ཞུས་ཟེར་ན་ཞུ་ན་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དཔེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་མེན་ཏོག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་མེན་ཏོག་པོ་ངོ་བོ་གཉིས་ཀྱི་ཐོག་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག། ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་གནས་སྐབས་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་གི་ཀ་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག། ག་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནས་གནས་སྐབས་ང་དང་མཐོང་སྣང་དང་མཐོང་ཚུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ངོ་བོ་མཐོང་ཚུལ་གྱི་སྒོ་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་སྟངས་པོ་དེ་བོ་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་ཞུ་ནོག། འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་སྟངས་གཅིག་ནོག། ཡང་རང་ཕུགས་ཀྱི་མཐར་ཐུག་ཁོ་རང་མེན་ཏོག་པོ་ཡིན་ན་མེན་ཏོག་གི་རང་བཞིན་མཐར་ཐུག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་བདེན་པའི་གནས་ལུགས་མཐར་ཐུག་པ་བོ་རྩད་གཅོད་སེ་ཁྱེར་ར་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཁོ་རང་ ངོ་བོ་མ་གྲུབ་པ། རང་དབང་གིས་མ་གྲུབ་པ། རང་བཞིན་གྱིས་མ་གྲུབ་པ། ཁོ་རང་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་བར་འབྱུང་མཁན་ཡིན་མཁན། ཁོ་རང་རང་ངོས་ནས་མ་གྲུབ་པ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་པོ། ཁོ་རང་གི་གནས་ལུགས་མཐར་ཐུག་པ་གཅིག་བྱས། གཅིག་གཉིས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག། དེ་ཁོ་རང་རང་དབང་གིས་མ་གྲུབ་པ་རང་ངོས་ནས་མ་གྲུབ་པ་ཁོ་རང་། དེ་ནི་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོ་རང་གི་དོན་དམ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་དོན་དམ་བདེན་པ་ཞུ་ནོག། ཁོ་རང་གི་གནས་སྐབས་ང་དང་མཐོང་བ་ཙམ་གྱིས་དང་མེ་ཏོག་གི་ཁ་དོག་དབྱིབས་ལ་སོགས་པ་མཐོང་བ་དང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་སྣང་བ་ཙམ་གྱི་ཀ་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་སྟངས་གཅིག་པོ་དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་གནས་སྐབས་ཙམ་ནོག། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་ཞུ་ནོག། ད་དེ་གཉིས་ལ་དེ་ནས་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དེ་ཚང་མ་ལ་ང་དང་ངོ་གཉིས་སི་ཐོག་ནས་ཀ་བོ་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་བྱེད་ཚུལ་གྱི། དཔེར་ན་དག་ས་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ས་དེ་ནི་ང་དང་དག་ས་ཡང་དཔེ་ཅིག་བཏང་ན་ང་དང་ཅོག་ཙེ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་དེ་ཅོག་ཙེ་བོ་ཀ་ དེ་ནི་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པ་གཉིས་གཏན་ལ་ཕབ་བྱེད་ཚུལ་གྱི་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཅོག་ཙེ་ཁོ་རང་བོ་ང་དང་མཐོང་ཡོད་མཁན་ནི་ཅོག་ཙེ་གྲུ་བཞི་ཟུར་བཞི་ས་བཙུགས་མཁན། ཁ་དོག་པ་དེ་ནི་ང་དང་ཤེལ་བཏང་མཁན་ཡ་མི་ཡང་ཁ་ཅིག་གི་མ་ནི་ཤེལ་བཏང་སེ་མི་འདྲ་ང་ཅན་ཅོ་སོ་ཀྱག་ལ་དེ། ཡང་ཁ་ཅིག་གི་དེ་མན་པ་ཁ་དོག་ཡིན་ན་ཟུག་ཧྲ་ལེ་བོར་བཏང་སོ་ཀྱག་ཡ། དེ་ནི་ཅོག་ཙེ་ག་ཟུག་སི་བཏང་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ཡ་ང་དང་སྐོར་བཏང་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ཅོག་ཙེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ད་དོན་དག་པོ་དེ་ང་དང་མཐོང་ཡིན་ཡོད་མཁན་ནི་ཅོག་ཙེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་ནོག། གནས་སྐབས་ང་དང་མཐོང་བ་ཙམ་ཅིག་དང་རྣམ་རྟོག་གིས་སྒྲོ་བཏགས་པའི་ཐ་སྙད་ཙམ་དུ་ཡོད་པའི་ཅོག་ཙེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་ནོག་ཧ་ལ། དེ་བོ་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པའི་ཐོག་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་ནོག། ང་དང་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པའི་ཐོག་ནས། ད་ཅོག་ཙེ་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་མཐར་ཐུག་པ་བོ་བཙལ་ཏེ་ཁྱེར་ར་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཅོག་ཙེ་ཀ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་བཙལ་ཏེ་ཁྱེར་ན་ཅོག་ཙེ་མ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་ཤིག་མེད་ཀྱག། ཡིན་ན་ཅོག་ཙེ་ཡོད་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡོད་ཡོད་ཀྱག། ཐ་སྙད་ཙམ་དུ་ཅོག་ཙེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་མེད་ན་དེ་ནི་ཅོག་ཙེ་པད་མེད་མཁན་འགྱུར་ར་ནོག། དེ་མེད་མཁན་འགྱུར་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཡང་རྙོག་དྲ་ཆེན་མོ་ལངས་ཚར་ཏེ་ན། ཅི་ཞུ་ན་ཅོག་ཙེ་བཙལ་ཏེ་ཁྱེར་ན་ཅོག་ཙེ་མ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་མེད་མཁན་ནི་རྒྱུ་མཚན་ནི་ཅོག་ཙེ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་མདང་ནི་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལས་རྒྱུ་འབྲས་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་གོ་ནང་མེད་ཟེར་དགོས་པ་འོ་ན་རིགས་པའི་འགྲོ་སྟངས་པོ་ཙོགས་སོང་པ་ས་ན་ འོ་ད་དེ་ཟུག་མན་པ་ཅོག་ཙེ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནི་ང་དང་འོ་ད་ང་དང་ཅི་ཟེར་ཤེ་ན་བཙལ་ཏེ་ཁྱོང་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཅིག་མ་ནེ་མེད་མཁན། ཅོག་ཙེ་ཟེར་མཁན་སྒྲོག་སྒྲོག་ཞིག་མ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་མེད་མཁན་ཅིག། མ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་མེད་མཁན་ཅིག། ཅོག་ཙེ་ཟེར་མཁན་ཐ་སྙད་ཀྱི་མིང་གིས་བཏགས་པ་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཁོ་རང་ངོས་ནས་རྩ་བ་ནས་གྲུབ་པ་མེད་མཁན་ཅིག། ཁོ་རང་རང་དབང་གིས་གྲུབ་པ་མེད་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ ཅོག་ཙེ་གི་དོན་དམ་བདེན་པ་སྟོང་ཉིད། མདོར་ན་ཅོག་ཙེ་གི་དོན་དམ་བདེན་པ་ཞུ་ཁན་བོ་ནོག། ཅོག་ཙེ་ཁོ་རང་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ས་ཡ་ང་དང་མེན་ཏོག་ཞིག་ག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ན་ཡིན་ནོག། ཡ་ང་དང་མོ་བེལ་ཞིག་ག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ན་ནོག། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ན་མི་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ཁན་ཞིག་ག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ན། བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ཁན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་མཐོང་ཡོད་ཁན་ནི་བཀྲ་ཤིས་སི་གཟུགས་པོའི་དབྱིབས་ཡིན་འགྲོ་ལ་ཆེ་ཆུང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་འགྲོ། ཡ་རོམ་པེ་ཡིན་འགྲོ་སྐམ་པེ་ཡིན་འགྲོ། ཡ་བཀྲ་ཤིས་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་གྲྭ་པ་དགེ་སློང་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་མི་སྐྱ་ཡིན་འགྲོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཁན་ང་དང་ཧ་གོ་ཡོད་ཁན་མཐོང་ཡོད་ཁན་ཐ་སྙད་ཙམ་དུ་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ཏེ་མིང་བཏགས་ཁན་བོ་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་ནོག། དེ་ནས་བཙལ་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ཁན་བོ་མགོ་ནོག་རྐང་པ་ནོག་དེ་ནས་ལག་པ་ནོག་དེ་ཙོགས་ཚང་མ་བཙལ་ཏེ་ཁྱེར་ན་ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་ཞིག་རྩ་བ་ནས་མེད་ཁན། ཐ་སྙད་ཀྱིས་བཏགས་པ་ཙམ་ཞིག་མ་ནས་མེད་ཁན་ནི་དེ་བཀྲ་ཤིས་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན། འོ་ད་དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཐ་སྙད་ཀྱིས་བཏགས་པ་ཙམ་ཞིག་མ་གཏོགས་མེད་ཁན། ཁོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་མེད་ཁན་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དོན་དམ་བདེན་པ་ནོག། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་དོན་དམ་བདེན་པ་ནོག། དེ་བོ་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ཐོག་ནས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ནོག། དེ་སྐྱོད་པ་ས་དེ་བོ་ངོ་གཉིས་སོང་ས། དེ་ཙོགས་ས་དེ་ནས་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཡི་ག་ནས་དག་ས་ང་དང་། ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ལ་ངོ་གཉིས་རེ་ཡོད་ཅིང་། དེ་ཡང་འཕྲལ་གྱི་སྣང་ཚུལ་གྱི་ངོ་གཅིག། གནས་སྐབས་སྣང་སྟངས་པོ་ཅོག་ཙེ་ཟེར་ན་ཅོག་ཙེ་གཟུགས་དེ་ཚང་མ་ལ་ཟེར་ན་ཅོག་ཙེ་ཟེར་བཏགས་པ་ཙམ་གྱིས་ང་དང་སྣང་སྟངས་གཅིག་ཡ་གནས་སྐབས་སྣང་སྟངས་ན། ཕུགས་ཀྱི་སྡོད་ལུགས་ཟེར་ན། ཕུགས་ཀྱི་སྡོད་ལུགས་ཟེར་ན་ཁོ་རང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ཙོགས་པོ། སྡོད་ལུགས་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་མཐར་ཐུག་པ་ཙོགས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ངོ་གཅིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ནོག། དེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དོན་དམ་བདེན་པ་ནོག། དེ་གཉིས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པའི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་པ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ག་ལ། དེ་ནས་པ། འོ་ད་དེ་ཀ་ནས་ང་དང་འགོ་བཙུགས་པ་ནོག། ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པའི་སྐོར་ལ་རོབ་རོབ་ཞིག་གསུངས་མཛད་ད་ནོག་ག་ལ། དེ་ནས་རིམ་པ་ཆོས་ཚོ་ང་དང་ཐོ་རེ་ནས་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ཟུག་ཅོ་ན་ལ་སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་རིང་སྐལ་བོ་སྤྱི་དང་ད་ཡི་ག་ནས་མདང་ནས་དེ་ཞུ་ཁན་དང་འབྲེལ་ལོ་དོ་ནུབ། དེ་ནས་ང་དང་ཞུ་མཚམས་པ་ཡི་ག་ད་ཏེམ་མང་པོ་ཞིག་སོང་། མ་ན་ང་དང་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པའི་བདེན་གཉིས་ཀྱི་འདི་གཉིས་ཚགས་པ་ང་དང་སླེབས་ཏེ་ནོག། དེ་ནས་དག་ས་ཚགས་པ་ང་དང་ནང་ཆོས་སྤྱིའི་ཐོག་ནས་དབུ་མའི་ལྡེ་མིག་གི་ནང་ཀ་ཟུག་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ཞུ་ཁན་བོ་ཀ་བོ་སྐྱབས་འགྲོ། གྲུབ་མཐའ་སྨྲ་བ་བཞི། དེ་ནས་དགག་བྱ་ངོས་བཟུང་བ། དེ་ནས་རང་ངོས་ནས་མ་གྲུབ་པའི་ཐོག། དེ་ནས་ང་དང་འོ་ད་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀ་ཟུག་སྐྱེ་ཅེན། དེ་ནས་འཁོར་བ་སྐྱེ་སྟངས། དེ་ནས་འདི་ཞག་སྔོན་ལ་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ས་དེ་ནས་ང་དང་ཅི་ཟེར་ཆེན་ཉོན་མོངས་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་སྐྱེ་ཅེས་སི་རྩ་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་དེ་ཚང་མའི་ཐོག་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ན་རོབ་རོབ་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟེ་དག་ས་ཚགས་པ་སླེབས་ཏེ་ད་ཡི་ག་ནས་ཧ་བ་དེ་ནི་གཞི་ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་གཞིའི་རྣམ་གཞག་བརྗོད་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དང་དོན་དམ་བདེན་པའི་རྣམ་གཞག་གི་ཐོག་ནས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ནོག། འོ་ཟུག་གི་ཡི་ག་དབུ་མའི་ལྡེ་མིག་གི་ཐོག་རོབ་རོབ་བཅོས་ཏེ་ཚང་མ་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟེ་སྐྱོད་ད་ནོག་ག་ལ། ང་དང་ཡི་ག་ཡི་ཀུན་འདུས་ནས་ཡི་ཆགས་སོང་ན། འོ་དེ་བོ་ད་ངས་རོབ་རོབ་ཞིག་ཞུ་མཚམས་པ་ཡིན་ནམ་དུས་སོང་སྟེ་ད་ཉག་ཅིག་སེམས་ནང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ་ཚང་མ།